สวัสดีครับ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ awˬ naˉ le, yaꞈ nyi ngaˬ aˉ pawˇ hkawˇ la leh yaꞈ k'aw ca hpawˇ kuiˬ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi สาระ awˬ bon g'a leh hpu baꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'awꞈ k'oˆ maˍ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. คลิป Reels k'oˆ ve le คลิปสั้น ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh hpu baꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ve Facebook hk'aw loꞈ e leh เปิดโหมดมืออาชีพ le oˇ hk'e g'a te ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui laꞈ kehˬ yawˇ k'oˆ taˍ ve ผู้ติดตาม ngaˇ hpaˇ g'aˇ le ngaˇ hinˉ g'aˇ g'a biˇ ve yoˬ le. Leh shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, ชั่วโมงยอดดู le 60,000 นาที le 60,000 นาที kaꞈ htaˇ e leh ngaˬ hui laꞈ kehˬ oˇ teˇ maˬ hpaˍ htaˇ e leh ngaˬ hui รายได้ค่าโฆษณา g'a tuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a leh g'a ga nyi daꞈ le. Hk'e k'o oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui ชั่วโมง kaꞈ biˇ le leh hk'e k'o hk'a leh tiꞈ taˇ daꞈ piˇ le. Ngaˬ awˬ to kaꞈ คลิปวิดีโอ le คลิปสั้น te keu chehˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ te aˉ ve kaꞈ g'a nyi laˇ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn chi hk'e ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ taw peuˬ teˇ taw le. Hk'e te leh a yehˇ uiˍ ve ngaˬ hui คลิปวิดีโอ te htaˇ le liꞈ hkawˇ ลิขสิทธิ์ cawˬ ve law k'o le ngaˬ hui โหมดมืออาชีพ le hk'e k'o ค่าโฆษณา g'a maˇ hpehꞈ le. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ nyi le liꞈ hkawˇ keu ve teˇ yanˇ htaˇ le. Hk'e te leh awˬ liꞈ hkawˇ ngaˬ ve kaꞈ cawˬ le, ngaˬ ve tiˉ k'o ลิขสิทธิ์ maˇ cawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi yuˬ leh yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. TikTok paˇ kaꞈ cawˬ le, YouTube paˇ kaꞈ, hk'e k'o Facebook paˇ kaꞈ loˇ a ve laiˉ laiˉ pfuhꞈ cawˬ le. Hk'e k'o g'a ga nyi laˇ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ ve liꞈ hkawˇ te ve kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'a leh g'a ga tiꞈ taˍ le. สมภพ Channel le YouTube paˇ awˬ kaꞈ cawˬ k'o, ngaˬ hui Facebook paˇ awˬ kaꞈ loˇ a ve htaꞈ pa taw le TikTok paˇ awˬ kaꞈ hk'a leh g'a ga tiꞈ taˍ g'a ga nyi laˇ sheˍ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ laˇ ve chi teˇ pawˆ chi meh tiˉ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ le kaꞈ